Ko e uike hono ua eni ʻo e kalasi ko eni ʻoku ui ko e talanoa kakato ʻo e Tohi Tapu. Pe ko e fituʻi talanoa ʻo e Tohi Tapu kātoa. Pea ko e uike ni, ʻoku tau vakai ai ki he talanoa kakato ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia ko e fituʻi talanoa ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa ʻo e moʻui ʻa e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻa tau fokotuʻu he uike kuo ʻosi ko e talanoa tefito ʻo e Tohi Tapu, ko hono fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tefito ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko hono fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua koeʻuhi ko e feituʻu ia ke tau tauhi ai ki he ʻOtua ʻo taʻengata. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamanatu kiate kimoutolu e ngaahi talanoa ʻe fitu ko ē ʻo e Tohi Tapu. Ko e talanoa ʻuluaki ko e fakatupu ia, ʻa ia ʻoku hā ia ʻia Sēnesi vahe ʻuluaki mo e vahe 2. Talanoa hono ua ko e tō ia mo e mafola ʻa e angahala, ʻa ia ʻoku hā ia ʻia Sēnesi vahe 3 ki he vahe 11. Talanoa hono tolu ko e talanoa ia ʻo ʻIsileli. Kamata talanoa ko ia he ui ʻo ʻĒpalahame ʻia Sēnesi vahe 12, fononga ai pē ngaahi tohi, hokohoko pē ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu, toki ngata ʻia Hiva ʻo e Hiva. Pea ko e talanoa hono fā, ko e talanoa ʻo e kau palōfita, hoko atu ʻia Hiva ʻo e Hiva ʻia ʻAisea, ʻo lele ai kia Malakai. Talanoa hono nima leva, ko e talanoa ia ʻo Sīsū Kalaisi, mo e fakakakato e ngaahi palōmesi kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku hā e talanoa ko ia he Kosipeli ʻa Mātiu ki he Kosipeli ʻa Sione. Talanoa hono ono leva, ko e kuonga fakamui ia, ʻa ia ko e kuonga ʻoku tau nofo ai. Ko e vahaʻa taimi ia ʻo e hāʻele hake ʻa Sīsū, ke ne toe hāʻele mai ke fai e fakamaau. Ko e talanoa hono ono ia, kuonga fakamui, pea talanoa ki ai Ngāue vahe ʻuluaki, kia Fakahā vahe 20. Talanoa hono fitu leva, ko e talanoa ia ʻo e fakatupu foʻou. Sai, ʻoku anga fēfē leva ʻa e ʻasi e talanoa ʻetau moʻui he fituʻi talanoa ko eni? Manatuʻi naʻa tau talanoa ko e tefito ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua ko hono fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke tau nofo ai ʻo tauhi ki he ʻOtua. Ko e uike ni leva ʻoku ou hanga ʻo ʻomai, ko e fituʻi talanoa ko ē ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa ia ʻo ʻetau moʻui. ʻA ia, ko ʻetau moʻui, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai heʻetau moʻui, ko hono ngaohi kitautolu ke tau tuha, ke tauhi kiate ia ʻi he puleʻanga ko ē ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu. Kapau te tau kamata pē he talanoa ʻuluaki he fakatupu, ne hanga ʻo ngaohi kitautolu, fakatupu kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻīmisi. Pea ʻosi ko ia pea ne hanga leva ʻo tāpuakiʻi e tangata mo e fefine, pea ne pehē ange kiate kinaua, mou fanafanau, mou fakatokolahi. Kāinga, ko e feʻiloaki fakamali, e ʻulungaanga pē ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻi ʻĪteni ke fakafanau ʻaki hotau faʻahinga. Naʻe ʻikai ko e naʻa kai ʻa e foʻi ʻāpele, pe ko e naʻa kai e fiki, ko e taimi ia naʻa na mohe ai, tapu mo houʻeiki fakamali. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua, ko e meʻa maʻa ia, fakahoko ʻi he nofo mali, maʻa pē ʻa hono fai ʻo e fakafanau, tapu mo kimoutolu. ʻIo, ka ko e ʻuhinga naʻe fakaʻamu ʻe he ʻOtua ke fakatupu mo fakatokolahi ʻa e kakai ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Sio ko ʻetau misiona ia, ke fakatupu mo fakatokolahi ʻa e kakai ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Hanga leva ʻe he vahe 2 Sēnesi ʻo fakaʻinoʻino kiate kitautolu, ko e fakatupu ko ē naʻe fai, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua mei he kelekele, mei he efu e kelekele e tangata, pea ne hanga ʻo hō ʻene mānava moʻui kiate ia, pea ne hanga leva ʻo ʻave e tangata tuku ki he ngoueʻanga ko ē naʻa ne hanga ʻo ngaohi. Mahuʻinga e ngoueʻanga koeʻuhi, talanoa ʻa Paula ʻia ʻUluaki Kolinitō vahe 3, ko e siasi ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou tui ko e ʻīmisi ia ko ē naʻe haʻu, naʻa ne maʻu meia Sēnesi vahe 2. ʻAve ʻe he ʻOtua ʻa e tangata tuku, pea talamai leva ko hono fakalea ke ne tauhi mo leʻo ʻa e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, ko e ngoue tapu ē ko ʻĪteni. ʻO fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua, he naʻe ʻosi ange ʻe he ʻOtua ʻene folofola kiate ia, te mo kai mei he ʻakau kehekehe ʻo e ngoue, ka ʻikai te mo kai mei he ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi. ʻAfio e ʻOtua ki he tangata, ʻikai lava hano fatongia ʻo fai tokotaha, ko ia naʻa ne hanga ʻo fakatupu e fefine, pea ko hono fakalea fakatupu e fefine, ko e tokoni ʻoku taau mo ia. Sēnesi vahe 2 veesi 18. Ko e fatongia ke tauhi e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, fatongia e tangata ke tauhi, ʻa ia ko e tauhi naʻa tau hanga ʻo fakalea ia, ko e ʻuhinga pē ia ki heʻetau worship, ki heʻetau hū, ki heʻetau tauhi ki hotau ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fokotuʻu ki ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻi ʻĪteni, naʻe ngaohi e fefine ke tokoni ki he tangata, ke lava e tangata ʻo fai ʻene tauhi ki hono ʻOtua. Hū mai leva e talanoa hono ua, e tō mo e mafola ʻa e angahala, ʻia Sēnesi vahe 3 ki he vahe 11, pea ʻoku tau hanga ʻo fakalea ʻo pehē ni, naʻe hanga ʻe he ngata ʻo laku ai ʻa e tenga ʻo e taʻetui ʻi hotau loto. Hangē ko e tangata tūtuuʻi. Talanoa ʻa Sīsū ki he tangata tūtuuʻi, ʻuluaki tangata tūtuuʻi eni ko e ngata, naʻe haʻu ia ʻo laku e tenga ʻo e taʻetui, ʻe taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku nofo loto ʻi heʻetau moʻui. Kuo hoko ia ko e tukufakaholo ʻo ʻetau moʻui. Fakalea ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 2 veesi 2, ko e laumālie ʻo e talangataʻa ʻi he hako ʻo ʻĀtama. Talu hono laku e tenga ko ē ʻo e taʻetui ki he folofola pea ʻoku nofo loto ia. Ko e ngaahi palopalema ʻo e ʻaho ni, taʻetui ki he folofola e ngaahi siasi, nau tali fakasōtoma, tali ke malanga, pea faifekau e kakai fefine, pea hanga ʻe he Uēsiliana ia ʻo toʻo ʻa e ʻufiʻufi mo e ʻai tatā ko ē kau fefine, ʻa ia ʻoku kei fai ʻe he ngaahi siasi Tonga mo e ngaahi siasi Uēsiliana ko eni Haʻamoa naʻe ʻalu ki ai ʻetau kau faifekau he ngaahi 1840 tupu. Nau kei tauhi ʻenautolu e ʻai ʻufiʻufi ʻo e ʻulu, ko e tukufakaholo ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 11. ʻA ia, tau hanga ʻe tautolu ʻo moʻui e tenga ʻo e taʻetui ʻi heʻetau moʻui, ko e tukufakaholo ia mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 5 veesi 12, naʻe hoko mai ʻa e angahala ki māmani mo e mate mei he angahala ʻi he tangata pē taha, ʻa ia ko ʻĀtama ia. Tau nofo mai ai, ko e tūkunga ia ʻo e tangata ʻo kitautolu ʻo aʻu ki ai. Ko hono ʻuhinga ia, ko e tefitoʻi ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko hono ngāue kitautolu ke tau taau mo hono puleʻanga, he naʻe kapusi ʻa e tangata ia ke nofo ʻi he kelekele kuo fakamalaʻia ʻi tuʻa ʻĪteni. Sēnesi vahe 3 veesi 19, talamai kuo fakamalaʻia e kelekele kotoa pē, te ke kai ai e mā mei he kakava ʻo ho mata ka te ke mate, pea ʻikai lava ʻe he mā, ʻikai lava ʻe he meʻa ʻoku tau fai, tau ngāue, ʻikai lava ʻe he meʻa ia ʻoku tau fai ke fakamoʻui kitautolu, kuo pau ke tau foki kotoa pē ki he efu. Koeʻuhi, kapusi kitautolu mei he feituʻu ko ē naʻe finangalo e ʻOtua ke fai ʻetau tauhi kiate ia. Tau nofo tautolu ʻi tuʻa ʻĪteni ko e feituʻu ʻoku ʻikai malava ai ke tau tauhi ki he ʻOtua. Feituʻu ʻoku moʻui ʻiate kitautolu ia ʻa e tenga ʻo e taʻetui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea hoko leva e talanoa fika tolu, ʻa ia ko e talanoa ia ko ē ʻo ʻIsileli. Talaʻofa ia e fakamonūʻia, fakamalaʻia e meʻa kotoa pē ʻi ʻĀtama, kamata ʻe he ʻOtua hono ui ʻo ʻĒpalahame, talaʻofa ange e foʻi meʻa ʻe tolu, ko e fonua, puleʻanga lahi, mo e fakamonūʻia, Sēnesi vahe 12, veesi 1 ki he 3. Ko e kau he tui, kapau ko e Tohi Tapu kātoa, ko e foʻi malanga, ko e veesi malanga ē. ʻA Sēnesi vahe 12, veesi 1 ki he 3. Ko e foʻi malanga ē, ko e foʻi malanga ē toenga e Tohi Tapu. He ko e meʻa pē ʻoku tafe ki ai e talanoa kotoa e Tohi Tapu, ko e fonua ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo palōmesi ange kia ʻĒpalahame, ko e fonua fakalangi. Talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū vahe 11 veesi 8 ki he 10, ko e fonua naʻe nofo ki ai ʻĒpalahame ʻo ʻamanaki ki ai, fonua fakalangi. ʻIkai ke ngata ai, ko e fuʻu puleʻanga lahi. Tau toki mamata pē ki ai ʻi he Fakahā vahe 7, tuʻu e fuʻu kakai taʻelava hono lau ʻi he langi. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e fakamonūʻia, ko e kakai ne fō honau kofu fakahinehina, taʻataʻa ʻo e Lami. Ka ko e talanoa ē, kamata leva ai e fakamonūʻia ʻa ʻĒpalahame. Mahino leva kiate kitautolu ai, ko e kakai ko ē ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Palōmesi ko ē ʻoku fai ko ē kia ʻĒpalahame, ko e kakai ʻe fakamonūʻia kinautolu ʻo fakafou ʻia ʻĒpalahame. Ko e kakai ia ʻo e fuʻu puleʻanga lahi ko eni, talaʻofa kia ʻĒpalahame, ko e kakai fakamonūʻia ʻo fakafou ʻia ʻĒpalahame. Mahino pē ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ko ʻAisake, tupu ʻia ʻAisake ʻa Sēkope, tupu ʻia Sēkope ʻa e matakali ʻe 12 ʻo ʻIsileli, ko kinautolu ia ʻoku ʻiloa ko ʻIsileli. ʻE ngata pē, pea fononga mai ʻa ʻIsileli, pea hoko mai leva ki he kuonga ko ē ʻo Tēvita, naʻa tau talanoa pē ki ai ʻi heʻetau lēsoni ko ē he uike kuo hili. Hoko ko ē ki he kuonga ʻo Tēvita, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo talaange kia Tēvita, ko e tuʻi ko ē ʻo e puleʻanga, ko e ʻalo ia ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e ʻalo ʻo Tēvita. Kae talaange ʻe he ʻOtua ʻia 2 Samiuela, vahe 7, veesi 12 ki he 14. Ko e hako ko ē ʻo Tēvita, ʻa ē ko ē ʻe pule ki he puleʻanga ʻo Tēvita, ʻe lau ia ʻe he ʻOtua ko hono foha. Pea ʻe lau ʻe he tuʻi ko ia ko ʻene tamai ʻa e ʻOtua. Mou sio ki he mahuʻinga, ko e ʻalo ʻo e ʻOtua, ko e tuʻi ia ʻo e puleʻanga, ʻa ia naʻe talaʻofa kia Tēvita. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua kia Tēvita, Tēvita, ko ho hako ko ia. ʻA ē ko ē te u lau ko hoku ʻalo, ʻa ē ko ē te ne pule ki ho puleʻanga taʻengata, te ne langa ʻe ia ha fale moʻoku. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e fale papa. ʻIkai ke ʻuhinga pē ko e fale kakai. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu, ko e tuʻi ko ē ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻe hāʻele mai ʻo langa ʻa e fāmili ʻo e ʻOtua. Ko ia ē te ne hanga ʻo fakakau e kakai ki he fāmili ʻo e ʻOtua, ko e ʻamanaki naʻa tau nofo ki ai. Sai, naʻe ʻange leva ʻe he ʻOtua ʻene folofola kiate kinautolu ki ʻIsileli ʻi Sainai, pea talamai ʻe ʻEkisoto vahe 24, veesi 7 ki he 8, naʻe toʻo ʻe Mōsese e tohi kovinānite ko ia, ʻo ne lau ki he kakai, pea fuakava e kakai, ko e meʻa kotoa folofola mai ki ai ʻOtua te nau fai, pea afuhi ʻaki kinautolu e toto, ko e kovinānite ʻoku tau ui ko e kovinānite motuʻa. Ko e fakapapau ʻa e kakai te nau tauhi ʻa e lao ko ē naʻe tohi ʻe he ʻOtua ʻi he tohi ʻanga maka. Kae kehe, ʻoku hanga ʻe Saame 78 ia ʻo fakahinohino mai kiate kitautolu ʻa e tūkunga ʻo e kakai ʻIsileli he kuonga ko eni, naʻe ʻikai ko ha kakai ia naʻa nau tauhi ʻOtua. Fanongo pē kau hanga ʻo kumi hake Saame 78. Fanongo pē ke u lau atu e ngaahi meʻa ko eni koeʻuhi ke ke ʻilo, ko e talanoa ko eni ʻo ʻIsileli, ko e siasi ia ʻo e ʻOtua, ko e talanoa ia ʻo ʻetau moʻui, kāinga. Neongo ʻetau tauhi ki he ʻOtua, ka ko hotau palopalema, he ʻoku nofo maʻu ʻiate kitautolu ia ʻa e taʻetui. Fanongo, ko e Saame 78, ko e tefitoʻi ʻuhinga e Saame, naʻe ʻuhinga hono fatu e Saame, ko e pehē, ko e fatongia ia ʻo e mātuʻa kotoa pē talu mei Sainai, ke akoʻi ʻenau fānau ke ʻapasia ki he ʻOtua, e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke ʻoua te nau hangē ko e ngaahi toʻu tangata ko ē ʻo ʻenau ngaahi tamai. He naʻe fēfē ʻenau ngaahi tamai ʻanautolu? Talamai leva kiate kitautolu he veesi 9 ki he 11, ʻio, ʻa ia ko e fakaʻamu ia ke nau tuʻu ʻo fakamatala ki heʻenau fānau ʻanautolu, ʻa ia ko e ʻuhinga eni, fakamatala e ngaahi toʻu tangata ʻo ʻIsileli. Ke nau tuʻu ʻo fakamatala ki heʻenau fānau ʻanautolu, ke nau tuʻu ʻia ʻElohimi ʻenau falala ʻo ʻikai ngalo ʻa e ngaahi ngāue ʻa ʻEla. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia. Pea nau tauhi e tuʻutuʻuni ʻaʻana, ʻo ʻoua te nau hangē ko e ngaahi kui ʻanautolu, ʻa e toʻu tangata talangataʻa mo pauʻu, ʻa e toʻu tangata naʻe ʻikai angatonu honau loto. Sio, ʻoku talamai leva kiate kitautolu he veesi 9, ko e kakai ko ia, neongo naʻe ʻoange palōmesi ʻa ʻĒpalahame ka naʻa nau fulituʻa ʻi he ʻaho ʻo e fakahoko. ʻA ia ko ē naʻe ʻoange, naʻe fai ko ē hono fakakakato e palōmesi, ʻa ia ko ē naʻe hāʻele atu e ʻOtua ʻo fakahaofi mai kinautolu mei ʻIsipite, naʻa nau fulituʻa. Naʻe ʻikai te nau tauhi e kovinānite ʻa e ʻOtua, pea ko ʻene lao naʻe ʻikai te nau fie foua. Pea naʻe ngalo ʻiate kinautolu ʻene faʻa fai ʻo e ngaahi meʻa fakaofo. Pea ʻoku pehē ai pē, ʻoku kei pehē ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni, kāinga, ko e talanoa pē ia ko e veesi 17, naʻa nau mōia atu he fai angahala, ʻosi hono ʻohake kinautolu ʻe he ʻOtua ʻi he toafa, nau angatuʻu kia ʻElioni he toafa, nau alaʻaki kia ʻEla ʻi honau loto. Pea pehē ai pē ʻenau moʻui. Ko e puleʻanga ʻIsileli, ko e talanoa ʻo e taʻetui ki he ʻOtua, ko e talanoa ʻo e fai moʻoni ʻa e ʻOtua ki heʻene palōmesi. Pea ko e ikuʻanga leva, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo kapusi kinautolu mei he fonua ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave kinautolu ki ai ke nau tauhi ai ki he ʻOtua, ʻaki e kovinānite ko ē naʻe fakapapauʻi ʻaki e toto ʻe Mōsese ʻi Sainai. Ko e hā naʻe finangalo e ʻOtua, ʻoku hangē pē ko ʻĪteni, ke nau tauhi ʻaki ʻene folofola ki ai. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo kapusi kinautolu. Fanongo ko e fakamatala eni ʻo e ʻuhinga hono kapusi kinautolu. ʻOku lau pē mo e kiʻi konga ko eni mei he 2 Kalonikali vahe 36, pea ko e veesi 15 ki he 20. Fanongo, pehē, ko e tūkunga naʻa nau ʻi ai. Palopalema eni ʻo ʻIsileli, ko e palopalema ia pē ia ʻo ʻetau moʻui ʻi he ʻaho ni, ʻe kāinga, ʻoua te tau pōlepole. Pea ko Sihova ko e ʻOtua honau tupuʻanga, naʻa ne fakafai ʻi heʻene kau talafekau, ʻa ia ko e kau palōfita ia, ʻene tala kiate kinautolu, ʻo ne tuʻu hengihengi hono fekau atu, naʻa ne maʻemaʻekina ki hono kakai mo hono ʻafioʻanga. Manatuʻi hono ʻafioʻanga, ko e fale temipale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, ko e fale pē ia ʻe taha ʻi māmani naʻe finangalo e ʻOtua ke ʻafio ai. Teʻeki ai toe ʻi ai ha fale ʻi māmani ʻe langa ʻe ha tangata ʻe finangalo e ʻOtua ke ʻafio ai, he ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi he lotolotonga hono kakai, fakataha toko tolu, ha toko ua, ʻo tolu, nofo ua fā, ʻoku ne ʻi ai. Ka ko e fale ko ia, naʻe fakaʻauha, naʻe maʻemaʻekina ki hono ʻafioʻanga, ka naʻa nau lumaʻi ai pē kau talafekau ʻa ʻElohimi, ʻo nau fakasikakaʻi ʻene ngaahi lea, nau manukiʻi ai pē ʻene kau palōfita kae faifai, pea hake ʻa e houhau ʻa Sihova ki hono kakai ʻo ʻikai toe felāveʻi. Ko ia, naʻa ne ʻomi kiate kinautolu e tuʻi ʻo e kau Kalitia, ʻe naʻa ne tāmateʻi ʻaki e heletā honau kau talavou, ʻi honau fale tapu, ʻo ʻikai te ne maʻemaʻekina ha talavou, pe finemui, ha fatu tangata, pe ha aʻuaʻu, naʻa ne tuku kotoa pē ʻi hono nima. Pea ko e nāunau kotoa e fale ʻo ʻElohimi, ʻa e lalahi mo e iiki mo e koloa naʻe tuku ʻi he fale ʻo Sihova, mo e koloa naʻe tuku ʻi he fale ʻo e tuʻi mo hono houʻeiki, naʻa ne ʻomi kotoa ʻi Papilone, pea naʻa nau tutu ʻa e fale ʻo ʻElohimi, pea laiki ʻa Selusalema, ʻo nau fakamomofi hono ngaahi palasi, maumau hono ngaahi nāunau mahuʻinga. ʻA ia, ko e houhau ia ʻo e ʻOtua ko ē, ʻi he ʻikai ke nau tauhi ki he ʻOtua ʻaki ʻene folofola. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga pē ke tau fakatokanga pē kitautolu, ʻoku fakamanatu mai pē kiate au ʻe heʻene folofola ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua ʻia Samiuela kia Saula, ʻi he ʻuluaki Samiuela vahe 15 veesi 22, ʻoku ʻikai ke manako e ʻOtua he feilaulau, manako ange e ʻOtua he loto tokanga mo talangofua ki heʻene folofola. Mou meaʻi, mou manatuʻi pē meʻa naʻe ʻuhinga e tō ʻa Mōsese ʻo ʻikai te ne aʻusia ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Koeʻuhi naʻe ʻikai te ne fakatapuhā e huafa ʻo Sihova ke talangofua. Naʻe fekau ʻia Nōmipa vahe 20 ke ʻalu ʻo lea ki he fuʻu maka ke tafe mei ai e vai. ʻAlu ia ʻi heʻene ʻita ʻo ne tā e fuʻu maka, puna mei ai e vai, ʻa ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaange, ko e meʻa ʻikai te ke fakatapuhā. He naʻe fakaʻamu ʻe Sihova ke lea, ko e ke mahino ki he kakai ko hono ivi, ʻa hono ivi ʻo tā ia ki he fuʻu, ko e ʻOtua. Kae kehe, ʻoku mahuʻinga e talangofua ki he ʻOtua, ko e anga ia ʻetau tauhi ki he ʻOtua. Kuo ne hanga ʻo hamusi, naʻa ne hamusi kinautolu mei ʻIsipite, ʻave kinautolu he Tahi Kulokula, fakafou he fuʻu loto toafa he taʻu ʻe 40, ʻave ki he fonua, ʻange honau tuʻi, ʻange e folofola ʻa e ʻOtua ke nau tauhi ai, pea ʻikai ke nau fie tauhi ki ai, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo kapusi kinautolu mei ai. Sai, hoko mai leva e talanoa ki he kau palōfita. Talamai leva kiate kitautolu ʻe ʻIsikeli vahe 11 veesi 16, naʻe hāʻele ʻa Sihova ia mei Selusalema, ʻa ia naʻe hāʻele mei ai ki he kakai ko ē naʻe ʻave taki pōpula ki Pāpilone, ke ne hoko ko honau potu tapu. Pea folofola leva e ʻOtua ia, talaʻofa leva e ʻOtua ia ʻia ʻIsikeli vahe 36, pea ko e hanga pē muʻa ʻo lau atu e konga ko eni ko ē ke mou fanongo. Fanongo ki he ʻIsikeli vahe 36, ko e folofola eni ʻa e ʻOtua ko ē ki hono toe fokotuʻu foʻou ko ē ʻo hono kakai. ʻIsikeli vahe 36, pea ko e veesi 24 ki he 27. Ne folofola, ko e folofola eni naʻe fai ki he fuʻu kakai ko ē naʻa nau nofo pōpula ʻi Pāpilone. Talaange leva ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻo pehē ni, fanongo ki he folofola eni: He te u toʻo kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga. ʻA ia, mahino ia kiate kitautolu, tā ko ē ko Pāpilone, pe ko e toʻo pē mei Pāpilone. Ko e folofola ko eni, ko e meʻa naʻe sio ki ai e kau palōfita, ʻe toʻo mai ʻe he ʻOtua hono kakai mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. ʻA ia ko e fuʻu kakai foʻou ʻaupito pē eni ia, ʻoku ʻikai ko e kakai eni ia ʻa ē ko ē naʻe ʻave ki Pāpilone. ʻIo, ʻi ai pē e konga ia, ka ʻe ʻomai ia mo e kakai kehekehe fakataha mei he ngaahi puleʻanga. Pea te u tānaki kimoutolu mei he ngaahi fonua, pea te u ʻomi kimoutolu ki hoʻomou kelekele, pea te u luluku kimoutolu ʻaki ʻa e vai fakamaʻa, pea te mou maʻa. ʻIo, te u fakamaʻa kimoutolu mei hoʻomou taʻemaʻa fua pē, pea mei hoʻomou ngaahi ʻaitoli kotoa pē, pea te u ʻatu foki kiate kimoutolu ha loto foʻou, pea te u tuku ha laumālie foʻou ke huluni ʻiate kimoutolu, pea te u toʻo e loto maka mei hoʻomou kakano, pea te u ʻatu kiate kimoutolu ha loto kakano. ʻIo, ko e laumālie ʻoʻoku te u tuku ke huluni ʻiate kimoutolu, pea te u ʻai ke mou fou ʻi heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, pea ke tauhi ʻeku ngaahi kupuʻi konisitūtone ʻo fai ki ai. Sio, ko e taumuʻa ia. Toʻo kinautolu, fakafoki, toʻo e loto maka, ʻange ʻa e loto foʻou, fufulu ʻaki e vai ʻi tuʻa ke maʻa ʻi tuʻa, maʻa fakataha mo e loto. Toʻo e laumālie ko ē fakaetangata ʻo kinautolu kae ʻomi e laumālie ʻo Sihova. ʻA ia ko e laumālie ʻo Sihova, ʻomi ia ʻo tohi ʻaki ʻene folofola ki honau loto. Ko e talanoa e kovinānite foʻou ko ē naʻe palōmesi ki ai e ʻOtua ʻia Selemaia vahe 31, veesi 31 ki he 34, pea talamai, pea te nau fou ʻi heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, pea tauhi ʻeku ngaahi kupuʻi konisitūtone. Ko e kakai ʻo e puleʻanga, puleʻi ʻaki kinautolu e folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ueʻi kinautolu, pea ʻoku ngaohi kinautolu, ʻe ngaohi kinautolu ʻe he ʻOtua ko e kakai te nau fiefia ke tauhi e ngaahi kupuʻi folofola kotoa pē ʻa honau ʻOtua. Te ne fai e kovinānite foʻou mo kinautolu. Manatuʻi ko e fakaʻosi ko ē e tohi Malakai, talamai, ko e meʻa ko eni ʻe fai ia ʻe he ʻOtua. ʻE ʻuluaki hoko mai ʻa ʻIlaisiā, ko e fakamelomelo ia, Malakai vahe 4 ia, pea lolotonga pē ko ē hoko mai ʻa ʻIlaisiā, kuo hoko mai e ʻOtua ki hono temipale. Ka ko hai ʻe tuʻu ʻi heʻene hoko mai? Pea hoko mai leva e talanoa fika nima, ko e talanoa ia ʻo Sīsū. Sai, hoko mai Sīsū ia, talamai ko ʻImanuela, ʻi hono palōfisai ko ē ʻia Mātiu vahe ʻuluaki veesi 23, ʻImanuela ia ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Hāʻele mai e ʻOtua ʻo nofo ʻi hotau lotolotonga, hoko ko hotau potu tapu. Ko hono ʻuhinga ia, fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hoku huafa te ne ʻi ai. ʻO hoko ia, ʻo hoko e kiʻi fakatahaʻanga ko ia ko e potu tapu ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia, ʻe kāinga, ʻoku ʻikai ke tau mahuʻingaʻia ʻe tautolu e langa ha fuʻu fale lotu. Langa pē tautolu ha fuʻu palepale ke tau fakataha he siasi ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he ko e fale lotu ʻoku hoko ai e siasi ko e siasi. Ko e siasi ʻoku tuʻunga hono fakatapui e fale lotu ʻa e kakai, he ko e kakai ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua hono lotolotonga, ʻoku ʻikai ko e fale. Mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi e meʻa ko ē. Sai, ko e ʻOtua ia ʻiate kitautolu. Pea talamai leva ʻe Sīsū, te u langa hoku siasi heni, te u langa hoku siasi. ʻA ia ko e siasi ʻa e ʻOtua, fakamanatu mai kiate kitautolu e meʻa ko ē naʻe palōmesi ʻaki ko ē kia Tēvita, te ne langa ʻe he hako ʻo Tēvita ʻa e fale ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko Sīsū ko e hako ʻo ʻĒpalahame, hako ʻo Tēvita, Mātiu vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki. Talamai ʻe Sīsū, te u langa hoku siasi he funga maka ko eni, pea ʻikai lavaʻi ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi, Mātiu vahe 16 veesi 18. Pea talamai pē ʻe Sīsū, toe talamai pē ʻe Sīsū ʻi he Maʻake vahe 12 veesi 10 ki he 11, ko ia ʻa e maka tuliki tauʻolunga ko ē naʻe ʻomi ke fai ʻaki e langa ko eni. Ka kuo hanga ʻe he kau langa ia, ʻa ia ko ʻIsileli, hanga ʻe nautolu ʻo fakasīkakaʻi, hanga ʻe nautolu ʻo liʻaki atu e maka. Kae hanga he ʻOtua ia ʻo toe fokotuʻu foʻou e maka ko ia, pea ko e meʻa fakaofo ia ki hotau mata. Fakafetaʻi. Ko e fokotuʻu foʻou e maka ko ia, talamai ʻe Sīsū, fokotuʻu ai, talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ʻoatu kitautolu e fanga kiʻi maka teka ko eni ʻo langa hake he maka moʻui ko ē ke tau hoko ko e fale fakalaumālie. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo malanga mai kiate kitautolu ʻoku ofi e puleʻanga, mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Talamai ʻe Sīsū ʻi Maʻake vahe 2, ko au lolotonga ʻeku ʻi māmani ʻoku ʻiate au ʻa e mafai ke malangaʻaki ʻa e fakamolemole angahala. ʻOku mafai ʻe he Fanautama ʻa Tangata ke ʻatu ʻa e fakamolemole angahala. Pea ʻi heʻene toetuʻu, naʻa ne folofola kiate kinautolu, mou ō, ʻEiki, ke ne kau au. Mou ō ʻo malangaʻaki e fakamolemole angahala ʻi hoku hingoa. Kae kehe, talamai kiate kitautolu ʻe Sīsū, ko e Tamai pē te ne tohoaki mai ʻa e kakai ke nau fakatomala, ke nau haʻu ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e Tamai pē. Kapau te ke haʻu kia Sīsū, ko e ʻuhinga ko au, ko e ʻuhinga ko e faifekau, ka kuo tohoaki ʻe he Tamai koe kia Sīsū. Sione vahe 10 ʻi he veesi 26, talamai ko e kakai ko ē ʻe tohoaki mai ʻe Sīsū, ko e kakai te nau ō ʻo tui kia Sīsū ko honau tauhi sipi ia. Mou fanongo ki he talanoa ko eni, ʻoku mahuʻinga, ʻoku lau pē ʻe Sione vahe 10, pea ko e veesi 26 ki he 30. Sione vahe 10, veesi 26 ki he 30, ʻoku mahuʻinga ke ke ʻilo ʻa e kakai ko ē ʻoku kau ki he ʻEiki ko Sīsū. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻikai te mou tui koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou ʻi he fanga sipi ʻaʻata. Kapau ʻoku ʻikai ke ke tui, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke tui, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke kau he fanga sipi ʻa Sīsū. Ko ʻete fanga sipi ʻaʻata, ʻoku nau tokanga ki hoto leʻo. ʻIo, ʻoku nau fanongo nautolu ki he leʻo ʻo e tauhi sipi, he ʻoku fakaongo mai ʻe he Tohi Tapu. Pea ʻoku ou ʻilo ʻa kinautolu, pea ʻoku nau muimui kiate au, pea ʻoku ou ʻatu kiate kinautolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau ʻauha ʻo laui kuonga, pea ʻe ʻikai hamusi kinautolu ʻe ha taha mei hoku nima. Pea ko ʻeku Tamai ʻa ia naʻa ne foaki kinautolu kiate au, ʻoku lahi ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻe ʻikai lava ʻe ha taha ke hamusi mei he nima ʻo e Tamai. Ko au mo e Tamai ʻoku ma taha. Sio ki he, ʻoku ʻi ai e fakapapau, kapau te ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo tohoaki mai koe ʻe he ʻOtua kia Sīsū Kalaisi, ko e kau koe he fanga sipi. Pea ʻoku ke ʻilo ʻe koe, ʻoku ke tui, ʻoku ke fanongo, ʻoku fie fanongo koe ki he leʻo ʻo e tauhi sipi. He ko e hā? Koeʻuhi kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi maʻatautolu e puleʻanga. Manatuʻi Luke vahe 12 veesi 32, ʻa e fanga sipi tokosiʻi, kuo finangalo ʻe he Tamai ke ʻatu kiate kimoutolu e puleʻanga. He kuo fanauʻi foʻou kitautolu. Manatuʻi Sione vahe ʻuluaki veesi 12, kinautolu naʻe maʻu ia, kinautolu naʻe tui kiate ia, kuo fanauʻi kinautolu, ʻikai ko e tuʻutuʻuni ʻa e tangata, ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Kuo fanauʻi foʻou kitautolu koeʻuhi ke tau tauhi ʻene folofola. Manatuʻi e folofola ʻa Sīsū ʻi Luke vahe 11 veesi 28, monūʻia ʻa ia ʻoku maʻu ʻeku ngaahi lea pea tauhi kiate ia. Kāinga, ʻoku mahuʻinga koeʻuhi he ko ʻetau tauhi ki he folofola ʻa Sīsū, ʻoku tau ʻilo ai ʻetau kau ki he fale ʻo e ʻOtua. Manatuʻi e folofola ʻa Sīsū ko ia ʻi Maʻake vahe 3 veesi 33 ki he 35, ʻalu atu ʻene faʻē mo hono ngaahi tokoua ʻo tuʻu ʻi tuʻa ʻo nau fekau atu ke haʻu. Pea folofola ʻa Sīsū, sio takai ki he kakai ko ē naʻa nau ʻi ai, ko hai ʻeku faʻē mo hoku ngaahi tokoua mo hoku ngaahi tuofefine? Pea ne pehē leva, kinautolu ʻoku fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Mahuʻinga ke ke ʻilo. Kuo fanauʻi foʻou kitautolu, fakakau ki he fāmili ʻo e ʻOtua, tau fanongo ki he leʻo ʻo e tauhi sipi ʻi heʻene folofola. Pea ʻoku tau fiefia kitautolu ke tauhi ki heʻene folofola. Tau ka ʻilo kitautolu ha meʻa ʻoku fepaki mo e folofola ʻa e ʻOtua, tau hanga kitautolu ʻo liʻaki e ngaahi meʻa ko ia, ka tau ō mai kitautolu ʻo tauhi kitautolu. ʻOku ou feinga ke poleʻi kimoutolu kau malanga fefine mo e kau faifekau fefine, mou toe fakafoki. Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe 1 Tīmote vahe 2 ʻi he veesi 11 ki he 15, ʻoku ʻikai ke ngofua ke malanga pe faiakonaki e kakai fefine. Kapau ʻoku ke fie tauhi, pea ke ʻoua te ke ʻalu ʻo faifekau he siasi ki ha siasi, kole ki he palesiteni ke ʻatu pē haʻo kiʻi potungāue fakafefine pē ke ke nofo ʻo tauhi ki ai. Pe te ke ʻalu pē ʻo fai lautohi fakasāpate. Sio, ʻoku ngofua ke akoʻi ʻe he kau fefine ʻa e fānau pea mo e toʻu tupu. Kae kehe, pea ko e talanoa ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻetau kau ki ai, ʻoku ʻikai ke tau taau ki he puleʻanga. Tau hoko leva ki he talanoa hono ono, ko e talanoa ʻo e kuonga fakamui. ʻA ia ko e talanoa ia ʻo e vahaʻa taimi ko eni ʻi he hāʻele hake ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ke ne toe hāʻele mai ke fai e fakamaau lahi. ʻA eni ʻoku tau lolotonga nofo ai. Ko e taʻu eni ʻe 2023 ʻetau nofo he kuonga fakamui, ko e kuonga ia ʻo e tuʻi ʻa Sīsū. He ʻoku teʻeki ai ke toe pekia ʻa Sīsū, ko e tuʻi pē ia ʻe taha naʻe pekia pea toetuʻu ʻo toe moʻui. Ko e tuʻi kotoa pē mo e taki kotoa pē mo e palesiteni mo e palēmia kotoa pē ʻo māmani ʻe pekia. Ngata hotau tuʻi, pea ko hono ʻuhinga ʻoku fakahingoa ʻi he hisitōlia ko e kuonga kimuʻa ʻia Kalaisi, BC, mo e kuonga ʻo Kalaisi, pe ko e Anno Domini, ko e kuonga ʻo hotau ʻEiki ko Kalaisi. ʻA eni kuo ʻi ai e 2023, ko e taʻu kotoa pē. Ko e kuonga ia ʻo Kalaisi. ʻA ia, kāinga, ko e hāʻele hake ʻa e ʻEiki pea ne lilingi mai leva ʻe ia hono Laumālie ki he kakano kotoa pē, Ngāue vahe 2 veesi 17. Talamai leva ʻe Pita, ko e meʻa ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala kia Sioeli ʻe hoko ʻi he kuonga fakamui. Kuo lilingi mai hono Laumālie ki he kakano kotoa pē, ko e fakaivia ia ʻene kau ako, Ngāue vahe ʻuluaki veesi 8, ke nau ō ʻo malangaʻaki ia ki he ngataʻanga ʻo māmani. Tau fehangahangai tonu mo e ʻilo e malangaʻi ʻo Kalaisi, ʻoku tau fehangahangai tonu heʻetau fanongo ki he kosipeli mo Kalaisi ʻi hono kalusefai. ʻOku ʻomi ʻa Kalaisi ʻo tuʻu mai muʻa ʻiate kitautolu. Pea ʻoku hanga leva ʻe he fehangahangai tonu ko ia ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e Laumālie. He koeʻuhi ko e tui, ko ʻetau fanongo ki he kosipeli ʻoku tau tui. Ko e tui, ko e mahino, ko e ngāue ʻa e Laumālie, ʻoku ne fai ʻi hotau loto, ko ʻene hū mai ko e Laumālie ki hotau loto. ʻOku ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu ke tau tui. He ʻoku ʻikai ke tui ha taha, tupu e tui mei he fanongo. Pea tupu e fanongo mei he ʻi ai e folofola ʻa e ʻOtua, Loma vahe 10 veesi 17. ʻA ia, hū mai e folofola ʻo ne fakatupu, hū mai e Laumālie ʻo ne fakatupu e tui. ʻOku hā leva e tui ko e fakamoʻoni ko kitautolu, ko e foha, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe he meʻa ko ia ʻo ueʻi kitautolu ke tau hoko ko e kakai moʻui faʻa lotu. Tau faʻa ui ki he Tamai, ʻApā Tamai, ʻApā Tamai ē, tokoni mai, ʻApā Tamai, tokoni mai siʻomau ngaahi mamahi mo homau ngaahi fakamamahi, he ʻoku lahi hotau ngaahi vaivai ʻo kitautolu, ka ʻoku tau ui, fakamoʻoni ʻe he Laumālie kiate kitautolu ko e foha kitautolu ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku fakamoʻoni e Laumālie ko ia ʻetau tofiʻa ʻi he langi, silaʻi kitautolu, ʻEfesō vahe 1 veesi 13. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ngāue e Laumālie ko ia ʻi hotau loto, ke ʻai ke mate e ngaahi holi kovi kotoa pē ʻa e kakano, Loma vahe 8 veesi 13. He kuo kaungā fakanofo kitautolu ki he langi mo Kalaisi. ʻEfesō vahe 2 veesi 5, pea naʻa tau kaungā pekia mo Kalaisi. Naʻe kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi. Talamai leva ʻe Paula pea naʻe kaungā fakanofo kitautolu mo Kalaisi ki he ngaahi feituʻu ʻo langi. ʻA ia kuo ʻosi fakanofo kitautolu ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi, talamai ʻe Paula, Kolose vahe 4, kuo ʻave kitautolu ʻo fufū mo Kalaisi. Ko ʻetau moʻui ko ia ʻia Kalaisi, fufū ia mo Kalaisi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea kuo tau siasi ai ki he langi. Sio ko e, te u lau atu e potu folofola ko eni, ko kitautolu ko ē kuo tui kia Kalaisi, kuo ʻosi fakanofo kitautolu ki he langi, pea ʻoku tau siasi kitautolu ki he siasi fakalangi ʻi he taimi kotoa pē. ʻIo, tau tuʻu fakataha pē tautolu mo e kiʻi kāingalotu ko eni ʻi māmani ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fakataha ai, pe ko e Sāpate, pe ko fē taimi ʻoku fai ʻetau fakataha. Ka ʻoku tau siasi maʻu pē tautolu ki he siasi ko eni fakalangi. Talanoa ki ai Hepelū vahe 12, fanongo kau lau atu kiate kimoutolu mei he veesi 22, mahuʻinga ʻaupito ke ke foki ʻo toe lau. Ka kuo mou ʻunuʻunu mai ki he moʻunga Saione, ko e kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ko Selūsalema Fakalangi. Sio, kuo ʻosi foaki mai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻa Kalaisi, kuo ʻosi fakatoetuʻu kitautolu, fakanofo fakataha mo Kalaisi ki ai, pea ʻoku tau ʻunuʻunu atu mālohi kitautolu ki ai heʻetau faʻa lotu ki he Selūsalema Fakalangi ko ia, ki he toko mano ʻāngelo, ki he kātoanga mo e fakataha ʻa e ngaahi ʻuluaki foha kuo tohi ʻi he langi, pea ki he ʻOtua ko e fakamaau e kakai kotoa pē, pea ki he ngaahi laumālie ʻo e kau angatonu kuo fakahaohaoa, pea kia Sīsū ko e fakalaloa ʻo e Fuakava Foʻou, pea ki he taʻataʻa luluku ʻa ia ʻoku ne lea ʻo lelei hake ʻia ʻĒpeli. Vakai ke ʻoua te mou fakafisi he tokotaha ʻoku lea ni, he kapau ko kinautolu naʻe ʻikai hao ʻe kinautolu heʻenau fakafisi kiate ia naʻe folofola mai ʻi māmani, ʻA ia ko ʻene ʻuhinga eni ki he kakai naʻe fakafolofola ki ai ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ʻo Mōsese. Kapau te ta fulituʻa kitaua kiate ia ʻoku folofola mei he langi, ʻa ʻEne ʻAfio naʻa ne luluʻi hono leʻo ʻa māmani he taimi ko ia, ka ʻi he taimi ni kuo ne talaʻofa pē, toe tuʻo taha pē ʻeku lulu, ʻa ia ʻe ʻikai fai ki māmani, ka ki he langi foki. Pea ko eni, ko e lea ko ia ʻoku toe tuʻo taha pē, kuo ne fakahā ʻa e ʻave ʻo e ngaahi meʻa kuo luluʻi, he ko e meʻa kuo ngaohi, pea ko ia ke tuʻu ai pē ʻa e ngaahi meʻa mataʻiluluʻi. Ko ia, ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga, sio, ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e puleʻanga, ʻa ia ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau fakafetaʻi muʻa, pea ke tau fai ai ki he ʻOtua ha ngāue te ne hōhōʻia ai, fai mo e fakaʻapaʻapa mo e manavahē ko hotau ʻOtua, ko e afi fakaʻauha, ko e ngāue, ko ʻetau fai ngāue ki hotau ʻOtua, ke ne hōhōʻia ai, ko e worship ia, ko ʻetau tauhi ia ki he ʻOtua. Ko ia kuo tau maʻu ʻe tautolu e puleʻanga, ko ia kuo fakatahaʻi kitautolu, kuo fakanofo kitautolu, kaungā fakanofo mo Kalaisi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko ia ai, tau tauhi ki hotau ʻOtua, fai fiefia, ʻe anga fēfē ʻetau tauhi ki he ʻOtua? Talanoa, hoko atu e talanoa ʻi he Hepelū vahe 13. ʻO ne pehē ke tuʻu maʻu hoʻomou feʻofaʻaki fakalotu, meʻa mahuʻinga ʻetau feʻofaʻaki, kāinga. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke mamahi ai, tau fefakamolemoleʻaki pē, tau fekātakiʻaki koeʻuhi ko Kalaisi. ʻOua te mou loto ngalongalo he fakaafe ʻaunofo, tautefito kiate kitautolu ko eni ʻoku ʻi muli ni, he ʻi he fai e meʻa ko ia, ʻo tali ai ʻe he niʻihi ha kau ʻāngelo, kāinga, ʻoua te mou foʻi he toutou tuʻu mai e kau folau mei Tonga. Ka haʻu tuʻo valu he taʻu, ʻai haʻane kiʻi lukuluku ke ʻalu tuʻo valu mo ia ki Tonga. Mahino ʻoku tau fiefia he talitali e kau fakaafe, talitali ʻaunofo. Mou manatua ʻa kinautolu ʻoku nofo pilīsone ʻo hangē ʻoku kaungā pilīsone mo kimoutolu. Ke lau lelei ʻa e mali, sio mahuʻinga mo e tauhi hoʻo nofo mali. Pea ke taʻeʻuli e mohenga, he ko e kau feʻauaki, mo e kau tono ʻunoho, ʻe fakamaau kinautolu ʻe he ʻOtua, ke taʻemānumanu hoʻomou tōʻonga. Sio, ʻikai ngata pē he tauhi hotau ngaahi fāmili, ke māʻoniʻoni ange ʻetau nofo mali, ʻai ke taʻemānumanu, ʻoua te tau ʻofa he paʻanga, ʻoua ʻe fakalele kitautolu he meʻa kotoa pē koeʻuhi ko e kiʻi sila, pe ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku tau feinga ke tautolu kau faifekau. Folofola mai ʻEne ʻAfio, kae siʻi te u mahuʻi meiate koe, ʻumaʻā haʻaku momoʻi liʻaki koe. Ko ia, tau mālohi ai ʻetau pehē ko e ʻEiki hoku tokoni pea hoko atu ai. Ko e talanoa hē, ko e ke tau tokanga ke fai ʻofa mo e fai tokoni. He ko e ngaahi ala feilaulau pehē, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hōifua kiate au. Ko e ongoʻi pē au ia ko e ʻuhinga ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave kitautolu fakanofo ki he ngaahi puleʻanga ʻi langi, koeʻuhi ke foaki ʻetau moʻui kotoa, ke hoko hoto mēmipa kotoa pē, hoto mata, hoto nima, hoto ngutu, hoto telinga, hoto loto, hoto vaʻe, hoto sino ko e meʻangāue ke māʻoniʻoni. Koeʻuhi he kuo fakatau kitautolu ʻe Kalaisi, pea ʻoku ʻikai kei ʻo tautolu ʻa kitautolu, ka ʻoku tau nofo kitautolu ko e kakai ʻo Kalaisi. Ko ia ai, tau nofo ko eni ʻo tau talitali pē ki he foʻi meʻa ʻe fā ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Talupite fakamui, liliu kitautolu, fakatoetuʻu ʻa kinautolu ko ē kuo pekia. Talupite fakamui ʻe hoko mai, talupite tau talanoa ki ai 1 Kolinitō vahe 15, veesi 50, koeʻuhi he ʻikai ke lava ʻe he sino kakano mo toto ia ke ne hokosi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke liliu kitautolu ki hotau sino toetuʻu, ʻe fakatoetuʻu kapau kuo tau mate, fakatoetuʻu e kau pekia, pea tala mai leva kiate kitautolu ke tau punakaki kitautolu. Ko e toenga ko ē ʻa e kakai naʻe taʻetui, te nau nofo nautolu ʻo tali e fakamaau ʻa e ʻOtua. Tau punakaki kitautolu ʻo talitali e ʻEiki, tutu ʻa māmani ʻo vela ʻo vai, 2 Pita vahe 3 veesi 10, fai e fakamaau lahi, pea lī e tēvolo mo ʻene ngaahi kongakau mo kinautolu naʻa nau lotu ki he manu fekai, ki he fuʻu afi ko ia, ki he fuʻu ano afi ko ia naʻe tutu ʻo vela mei māmani. Pea tala mai leva kiate kitautolu e fakamaau lahi, he talanoa hono fitu, Fakatupu Foʻou, te tau tauhi kiate ia ʻo taʻengata. Sio, te tau tauhi kiate ia ʻo taʻengata. ʻA kitautolu naʻa tau moʻua mamahi, he te ne holoholo siʻotau loʻimata, ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai toe ʻi ai ha tangi. Tau tangi ko ē, ko e ʻuhinga ʻoku fakamamahiʻi mo lauʻikoviʻi kitautolu, koeʻuhi ke tau tuʻu he kosipeli ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai toe ʻi ai ha tangi, koeʻuhi ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanonga, fakafiemālieʻi. ʻOku fakamāfana maʻu pē fakakaukau, ʻe ala mai e toʻukupu ʻo e ʻOtua, ʻe ala mai ki hoku mata, tafi e loʻimata kotoa pē, ʻe hanga ʻo fakanonga, ʻa ʻene ala ki hoku mata, ʻe hanga ʻo fakanonga, fakafiemālieʻi koe, pea mou hū mālohi he ngāue ʻa e ʻEiki mo toto, hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo e ʻEiki. Ka ko e kakai ko ē ʻe hū, ko e hū ia ko hotau ngaahi ngāue. Tau hū tautolu ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he Lami. He ʻoku tala mai ʻi Fakahā vahe 22, veesi 14 mo e 15, monūʻia kinautolu ʻoku fō honau kofu. Tala mai leva ʻi Fakahā vahe 7 veesi 13 mo e 14, ko kinautolu ia naʻa nau fou mai he fuʻu mamahi lahi, nau tangi koeʻuhi ko ʻenau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, pea fakapoongi honau niʻihi, fakamamahia honau niʻihi, tuku pilīsone honau niʻihi, lauʻikoviʻi honau niʻihi. Nau tuʻu pē he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fō honau kofu, fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Kāinga, ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua, ko e talanoa ʻetau moʻui he Tohi Tapu, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ke ngaohi hoʻo moʻui ke tau taau mo hono puleʻanga, he ko e feituʻu ia ʻe fai ai ʻetau tauhi kiate ia. Pea ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko hono fō kitautolu, fufulu kitautolu, ngaohi kitautolu ko e kau angatonu ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke tau hoko ko e kakai ʻe tau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻo taʻengata. ʻEiki, tokoni mai. Fakakau kimautolu, fō kimautolu, ngaohi ke mau maʻa mo angatonu ʻi ho taʻataʻa pea mo ho huafa. Taau ʻemau moʻui mo ho puleʻanga, fai ai ʻemau tauhi kiate koe ʻo taʻengata. ʻE Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui.